မာပြီးတော့တဲ့လား၊ ငါအဲ့လိုမျိုးတော့ ပတ်ပုတ်လိုက်သေးတယ်၊ စကားကြီးက ပြောလိုက်သေးတယ်။ မင်းတို့မှန်သိလို့နော်၊ မင်းတို့က ငါတို့နှစ်ယောက်လာပြီး မေးတယ်၊ ငါလူကြီးကမှမေး ငါပြောရလား။ လေးလေးသုံးပွင့် သုံးပွင့် သုံးပွင့် ဟိုက မျက်နှာမှာ၊ မောင်း မျက်နှာမှာ ခင်ဗျာ၊ လေးစိတ်ထည့်ပြလိုက်ပါ။ စိတ်ထည့်ပေးလိုက်ပါ။ စိတ်ထည့်ပြလိုက်ပါ။ နော်၊ မင်းတို့တွေတော့ ငါတို့က မယုံပါဘူး။ အဲ၊ မင်းတို့ ကိုစိတ်က ကိုတို့လူရောက်သွားရင် သိပြီနော်။ Fottek hán decór mazé uggwá cúor dekíle bot nozore no sa. Eh, januar, daiyore mura gulibói, híte ere sori beri táibo, za, golgoi, mura golgoi. Ibá insán endilla de mura no gole goi de, hétolla duniyar maincór nozor mazé híte fara guri guri táibo, híte ezzon aró fundoro zon háraf guri felaibo. Kiyá? Mabaf sára fuain. Hínor hásolot gom óileyo mabaf ola maincé, zaráttu mabaf asé, ítara kuaic no fa. Mabaf sára fuain zin dhoóñr, ar hodúnottí mabaf asé. Mosolon, zará dec sára manúic, murubbi sára manúic zará asé, hítara dec sára, murubbi sára zará dhoóñr óiye, zaráttu dec asé, zaráttu neta asé, hítara besára maincór gom hásilot udda kuaic no fa. Gom hásilot udda kuaic no fa. Kuaic faileyo no fa. Bóçor gori kiyá hoó de, besára ókkol eri rifuzi ókkol engo. Ar oço óile ke mabaf sára dhoóñr óiye ahalak kore faibói te. Engo. Ítara kengori zer fua dibo engo. Hotá buzón nai. Hétolla añára foriyar decór mazé beci zuri, zuri, zuri. Bout bosór. Goni no fare de eto bosór fissá, fissá. Añára ekkán dec banai. Añára ekkán chance faiyé, añára ekkán rasta faiyé, añárattú ekkán beci beautiful dicár ekkán rasta óiye. Añára cisi anore, iyanore faida tuli iyanottí. Yíanottú zodi añára faida tulí dóile ba añára kamiyabot tákim de. Tulí farit dóile. Kiyólla, kuwa kuitté aññí kuijjí, meçi boitté aññí boiyí. Ene far bainto aññí baindí. Bekkín aññí gorí baade, faní háibar ottót zodi gíra di féle. Ar zone. Ki óit fare? Laf óiye né kuwa kuri, meçi boi, far bañdí. Hétolla añára laf gorí, sadaka, zakat, fitra, hoto dóilla tara zedún asé, Allar otté zedún amor goijjé. Uñciyar goríyoré, eçe balottú loiyóre oçe balot lago. Añára bana maincór zobinnán eri di félai en hoiddé. Añára boro giyí goidde maincótti. Age Ruáingga en hoilé, boam boam, Ruángor thiañ boru nafán, tomma giyé, toba giyé, Ruáng, tommáre hoóidde nahañde fán, tommáre ekká buzái za hoóis. Aññí Ruáñgot zaidde thiañ hamaibólla. Tommáre hoóis ekkána nahañdito hoóis. Molla fet foribá ekkána nahañdito hoóis. Ei Ruáñor manúic, aijja añáráre dekíle, age añáráre maincé dekíle, ó mare, in hon boncór maincór dóilla adde en hoitó. Ehón añáráre dekíle, ó bazi cóor keneré. Etollá añára foriyar zobinnán eri di félai. Górot zaibogólla kucíc gorí. Duniyar zeduggún manúic asé, bekkúne thiañ de de. Bát no táile bát de, soil de, hoór de, buddí de. Lékin decór hók honikiyé no de. Duniyar maincé bekkún de, decór hók honikiyé no de. Goltir sáñte sur gorí banaileyó, decór hók zodi hók ola boni giyói de óileyó, ót faiyé mottor getóp no fai no táke. Dúlor bari hoóror tole no táke hoódde. Yar baade no, ót faiyé mottor getóp. Duniyar maincé bekkún cíkai de, thiañ fucáiyo de, dec keéngorí lobi de, dec ola keéngorí bonibi de, yían elóm honómikká no cíka. Honó YouTube ot, honó channel ot, honó ekkán héndilla class gorí, kiyá bekkúnottí dec asé, sirif añára baade duniyar mazé. Hon baade, Ruáinga baade, Arkan stetor Ruáinga baade duniyair manúic 99 percent, 99 point, Mane 95 percent. Hoddúr duniyair mazé 99 percent, 99 point maincóttu, fañs point maincóttu dec asé. Ek lakót, ek kuthi maincór mazé ekzonottu dec nái. Ek kuthi zatir mazé hottú zati. Toi eçe añáráttu nái de. Hétolla training íba honikiyé honomikká node de. Duniyait zedún dec ola manúic asé, hítaráttu dec nolager hísabe íba training kiyólla dibo? Hétolla tuáñra gile añáráre duwá thiañ do. Ekkán maito zo de. Añárátti foin modna barabaror madrasa nái, falana nái, dasana nái, masana nái, ho maito zo. Dec nái en hoiyóre mukammel decor buddí hunikiye di no fare. Kiyá dec loito beci musibot, dec banaite beci musibot, dec hóde yián beci dhoóñr hotá. Hétolla añára foriyar deccán eri di félai. Allattú mago de, ó Alla, añáre ekká gorí nizor zobinot loizaiyóre moot goris. Ya Alla, añáre ekká gorí nizor zobinor mazé cahádotor moot dis. Añáre foriyar zobinor mazé dofon nogoráis. Allattú mago de iccí siyan. Yián Ramzan. Beci kimoti mac. Yiánot mazé hoi din beggín magiba de. Sodeka, zakat, fitra, wagaira wagaira diba de, ede balotte ode balot. Laman no boro fan. Laman mazé forile bekkínotte ar theng asé, lori sori fare, ikka zai fare, ikka zai fare, tuai beçai hái fare, maile hóraf de. Tuáñr foin hodún oçé bútore decor mazé tuáñr dec soi gorí boóriye de, hítara maito zai no fare izzotolla. Hítarattú izzot asé. Tuáñrar dóil tará besahara no. Tuáñrar bái ain. Tuáñrallá izzotollá nizor zindigiré zukore hábar de, mucáre hábar de. Hétolla tuáñrattú gourob gorón sa. Gaar mazé jozbat anón sa de ki añárattú añárar bái ainde añárlla mehénnot gorér. Añí ken eçé sodeka añáráre do en hoó de yián tuáñrattú corom dile uddá sur gorí diya foittó. Uf, ha, hone sodka mager de yián, mottí haré sodka diya foredde. Sodeka, zakat, fitra no hoiyóre nizor arang thiañ diba de, uinore sur gorí diya foittó de. Kiyólla? Tarár izzot gilé añárar izzot zargói de. Tarár izzotor bútore añárar izzot beraiyóre, ítarar izzotor fóti añára beraiyóre táikki de izzot. Híin o manúic, híin o maincór fúañijja, hon manúic, ziínoré Allar nobi sallallahu alaihi wasallame de asé fosón goijjé, Allaye fosón goijjé de, híin manúic híin. Bála manúic cóitane dei no fare. Duniyait zedún cóitan asé, honó cóitane dei no fare. Dui thengiya cóitan, sair thengiya cóitan, jin cóitan, insan cóitan, uggúaye dei no fare. Híinoré tuáñr izzot tará sóoledde hétalla. Tuáñttú keén gorá foribó tarálla bóli ore yián. Tuáñttú keén gorá foribó tarálla bóli. Tuáñttú keén aijjó maito zaá foré? Tuáñttú zaá foré tuáñre? Hétalla. Ó Allah, yián Romzan. Yá Allah, tui more mor zobinot mazé, mui zeçé óiyum, tui more eçé dofon gorás, cahádotor moot diyóre. Romzan córifor mazé Allattú dua mago. Amin. Bekkíne. Honó manúic, basi asó né? Mobazillai, momallai, báiyollai, bóinollai, fuallai, dadallai, zíyollai, bekkúnollai thiañ di feçáiyo de no né hoor suol loibolla. Hoor suol loibolla, ruzar iftari goríbolla, bekkúnollai thiañ di feçáiyo de no né. Tuáñrallai entezar goródde ítara ki hoó? Tarare hoor hozura lo diyó. Ítara hoor loibolla hoor zura, zura, ítarallai zura hoor thiañ di diya. Ítara ki hoó? Zara tuáñre sóoler, tuáñr izzotoré sóoler. Uggúa górot mazé bazar gorí dóiya táile ítare beton diya foré. Uggúa górot bazar gorí dóiya táile ítare beton diya foré. Hoto bazar kinta zarin gorí dis, guma main fala dis, hosara in fala dis, beton diya foré. Zete niki tuáñr bou, fuain, bái, beradoror, zedún tuáñr óite cúru gorí théngon nok óite matár sul foijjonto sóoler de ítalla bazar hoor thiañ gó. Tuñí ítare bazar hoor thiañ honnót diyó, íte zutar thiañ diyó né taré? Ítare hoto iccáre thiañ diyó né? Etalla báiyain, buzí híyore goró, sodaka, zakat, fitra, wagaira, wagaira. E bosórolla no, aijjalla no. Aró ainda aiyédde zobanalla. Kiyá? Allah, añáráre foriyar zobinor mazé moot nogorác Allah. Ya Allah, tui añáráre añárár zobinot loi zai. Añár ekkán zobinor girós banai, añár zobinot loi zaiyóre tui añáre cahádotor moot diyóre dofon gorác Allah. Bekkúne dua mago. Amin.